Bangcih leng Jesu tawh i kisun semsem thei tam? Bangcih leng Jesu tawh i kisun semsem thei tam? Hih dotna pen Jesu tawh a kisun nuam mahmah khat i dotna, lunggulhna hi-in, ahi zonginah a zai mahmah thu khat hi. I telkhit zawh loh thu zong hi phial a, tua cianginah i nuntak tawntunga i zuih ding thu zong ahi hi. Johan masa a lian 3 a neu 2na ah, tua ni ciangin Topa Jesu hong kilat cianginah amah tawh maitang kingata i kimu ding hi. Tua cianginah ei zong amah tawh i kisun ding hi, ci hi. Tua ni hong tun mateng i veka i zat ding, i delh ding thu hi inah, a hunin ci lehang Jesu i muh madong i hanciam ding, i zuih ding, i zat ding thu hi a, tua cianginah a thu in ci lehang zong thu tam mahmah, thu zaipi tak hi, cih tua i phawk masak ding. Ahi zongin lunggulhna khempeuh lakah lunggulhna hoih pen ahih manin, hih dotna pen a thupi mahmah khat hi. Lai Siangtho i et cianginah Topa Jesu bekbek in sawlna pen 481 vei bang hong sawl hi, ci-inah Lai Siangtho siamten gen uh hi. 481 vei bang sawlna, tua ci un, tua ci un, ahih keh tua ci in cih sawlna om a, tuate lakah bel ka etteh pawlkhat bel ei tawh kisai lian lo, gentehna bang Peter bek tawh kisai, ahih kei leh Judas Iskariot bek tawh kisai cih dan a tuamtuam om in, a tamzaw tham bel ei tawh a kisai, thu um mite tawh a huamah a kisai ahi hi. Tua zah khat mah inah Paul inah zong a zali dek phial bang ama i laigelhnate ah thu um mite i zuih dinginah hong gen pongpong pen a zali phial a om hi. Tua lo hi, Lai Siangtho Thuciam Thak sungah a dang laigelhte i gelhte zong en lehang zuih ding sawlna tampi tak om to lai hi. Tua hi in tuate zui ding, a bantaka zui ding ci lehang i zuih ding vive le khatvei zuih tawh a man cih bang hi lo, nisim nuntakna ahih manin, dena i gen Jesu i muh tektek madong mah i zuih, i zat ding ahi hi, cih tua i phawk ding. Tua hi inah tua zahta a sawlna tam a, tua sawlna khempeuh a diakdiakin Thuciam Thak sung bang en lehang Jesu Khazih tawh i kisut theih nadinga nuntakna i neih theih nadinga koici nuntak ding cih vive hi a, thu tam mahmah hi. Ahi zonginah tuni hih dotna i dawn nadingin tua a tam mahmahte lakah thu sagih bekbek hong teelkhia inginah, tua thu sagihte tawm zong a bul zaw deuh cih ka ngaihsutna hanga hong teel ka hi a, tua thu sagihte hong sungkhia inginah tua paninah tuate mah tawh phahin nei-in tuate tung pan kalkhat khit kalkhat kahto inah Jesu Khazih tawh i kisut ciat nading i hanciam ding kihanthawn nuam hi hang. Thu sagihte lakah thu masa in bang hiam cih leh, namba khatna ah Jesu tawh i kisut nadingin Jesu sungah i om photphot ding, amah ei sungah om a, ei ama sungah i om photphot ding, a tomin gen leng i pianthak photphot ding thupi hi. Piangthak lopi in Jesu tawh kisun cih pen a om thei ngei ding hi lo hi. Korintu nihna lian 5 neu 17na gen mah banginah a luinate i hihna lui khempeuh kikhel inah a thak i pian i hih ngiat kei leh i nunlui inah Jesu a sutna khat zong om lo hi. I nunlui pen Satan hi mai hi, mawhna tawh kidim hi. Mawhna khat zong a nei lo Jesu i sut theih nading i nunlui khempeuh i nusiat kul a mithak i suah kul hi. Tua mithak i suah cianginah Jesu sungah mithak a suak i hi a, Jesu hangin, Jesu sungah, Jesu tawh kalsuan khawm thei, nungta khawm thei, amah i si le sate suakin amah tawh kisun dinga kipan thei ta hi hang cih tua i phawk ding. Tua ahih manin thu masa inah i pianthak masak photphot ding. Pianthakna lo tawh Jesu tawh kisun cih bang, Khristian nuntakna nungta cih bang om thei lo hi, cih i phawk ding thupi hi. Mi pawlkhatte inah, micing pawlkhat, leitunga Pasian thei kilkel lo, ahi hanga sum le pai tampipi a pia micing pawlkhat pen Jesu tawh kisun ci mawkmawk hi hang, kisun lo hi. Bang hang hiam cih leh amaute Satan tate hi a, Satan tate le Jesu kisun cih bang om thei lo hi. Jesu tawh i kisut nadinginah i mawhna khempeuh ahih ci banga, ahih bangbanga mawhmaina i ngah kul a, Pasian muhna ah siangtho hi hong cih phot kul hi. Tua loin Jesu tawh kisut theih nading om lo hi. Pianthak masak kul hi. Thu nihna ah, Jesu tawh i kisun, i pianthak khit cianginah zong Jesu deihna zui-a, ei deihna, i mihing deihnate i sihsak ding, Jesu tawh kikhaikhawm a, Jesu tawh sikhawm a, kivui-a i thawhkik khop ding tua thupi hi. A diakdiakinah pianthakna tawh kizom hi napi, tua ah ahih leh i nisim nuntakna, ei i ci le sa deihnate nial a, Topa deihna delh a, tua zui-a tua tawh i nuntakna a gen nuam diak i hi hi. Roma lian 6 a neu 11na ah, mawhna sungah a si khinte, tun mawhna sung paninah Topa sungah nuntakna ngahsak khin zo ta. Tua ahih manin mawhna sungah kibual kik lo ding, mawhna sungah si kik lo ding. Sungah omte ciangah i sep khempeuh mawhna hi a, ahi zong tun tua pan suakta inah Topa ading a nungta ta thei ta ahih manin Topa ading bekinah na sem ding hi hang a cih mah banginah, tua Jesu Khazih tawh kikhaikhawm, sikhawm, thokhawm, nungta khawm a, i mihing, i mawhna, i ci le i sa, i deihnate nial a, Topa deihna tawh nisiminah i kalsuan ding thupi hi. Nisiminah i singlamteh pua a, ei le ei kinial a, ei le ei kinial inah tua Pasian ong piak ahi nuntakna thak ah haksat a le i nuntak ding, thu nihna ah gen nuam hi hang. Thu thumna ah Jesu lungsim bang lungsim i neih kul hi. Jesu lungsim tawh kisai zai mahmah hi napi, a huamin ah Lai Siangtho in ah mun khat ah ong gen hi. Philippi a lian 2 a neu 5na ah kimu thei hi. Bangci hiam cih leh, Jesu Khazih lungsim puak bang note sungah om ta hen ci. Jesu lungsim puak bang lungsim note sungah om ta hen. A tungah, tua ma deuh ah bangci hiam cih leh, angsung khualna le kisialhnopna tawh bangmah hih kei un, na lungsim uh niamkhiat unla, a thupi zaw in ngaihsun un. No met nading bek ngaihsun loin midangte ading zong ngaihsun un. Tua pen Jesu lungsim hi. Tua Jesu lungsim na sung vuah om ta hen. Na en vo, Jesu lungsim taktak bang hiam ong gen ni ngei ci a neu 6na pan ong gen suk hi. Pasian taktak hi napi, Pasian taktak ahihna nusia in leitungah ong suak hi. Leitungah ong pai pen zong niam lua mahmah khin hi napi, tua pan ong tuaksuk lai-in sila lim ong la a, sila lim ong lakna, sila hih ong suahna a niam mahmah hi napi, tua sang tuaksuk lai-in ah sila gina lote kikhaina singlamteh tungah ong kikhai lai hi. Tua kiniamkhiatna, a sang penpen pan a niam penpen dongah kiniamkhiatna Jesu lungsim hi a ci ahi hi. Tua ahih manin tuni a tomin ah gen to ziau lehang, nang le kei Jesu tawh i kisut semsem nadingin ah i kiniamkhiat ngiat ding, tua pen Pasian deihna hi. Kiniamkhiatna lo tawh Jesu i sut theih nading lampi om lo hi. Jesu zahin bel kiniamkhiat zo ngei kei ni. Bang hang hiam cih leh, amah pen ong kipatna sang lua ngiat hi. Pasian panna ong kipan hi. Ei i hih leh i kipatna niam mahmah napi, tua sang kiniamkhiat zo lo zawsop lai hangin, ahi zongin bang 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 hi ta leh, i hihna niam mahmah in i kiatsuk beh nading a om nawn kei phial zongin, kiniamkhiat ni i cih ciangin ah, a diakdiakin ah i kiatsuk nading a om nawn kei phial leh zong, i hihna kiphawk ziau lehang, tua hi leh tua pen ei adingin kiniamkhiatna pi pen hi ding hi. I nuntaknate en lehang kiphatsakna vive hi. Bang hang hiam cih leh, gentehna in ah, mi khat in ah, a moh ong hawm lo in ah, i lawmpa in ah a moh ong hawm lo in heh, a sum ong leitawi nuam lo in heh, a taktak a, kei sum nong leitawi loh dingin nang kua kisa na hiam, kei kua ong sa mawk na hiam, nang sang thupi zaw hi lo kiam cih lungsim i neih man ah a heh i ve. I pang kibeng in ah, tua ciang a heh, bang hang a heh, ka pang beng ding nang kua hi lel tak na hiam ci a heh i ve leh, kiphatsakna hang vive hi. Topa Jesu a pang kibette heh se lo hi. Tua hi in ah, kiniamkhiatna, Jesu Khazih bang lungsim in kiniamkhiatna hi a, tua bangin, bangci kiniamkhiatna lungsim i neih ciangin ah Jesu tawh a kisun semsem hi hang cih thu thumna gen nuam hi hang. Thu lina, itna neihna. Itna tawh kisai bel i gen vet loh, Pasian itna hi, Jesu Khazih itna hi. Thukham khempeuh a cinna zong Pasian it ding, tua ciangin ah i vengte ahih kei leh midangte ei le ei i ki-it bangah it ding cih hi a, a taktakin ei a dingin a piang thei lo thu hi. Piang zo lo ahih manin Jesu ngiat vantung pana hong kumsuk ahi hi. Ahi zong tua sep ding teng khempeuh hong sepsak khit teh i zuih ding hong genna ah, note khat le khat na ki-it un. Na ki-it uh leh mite in ka nungzui na hih lam uh hong thei ding hi, ci hi. Johan a lian 13na ah kimu thei hi. Note in sum tampipi na piakhia le uh cin, ahih kei leh thungetna hat mahmah unla, an na ten ka nungzui na hih lam hong thei ding hi, ci lo hi. Lungdamna thu na gen ziahziah le uh cin, thugen khawng na siam mahmah unla, lam khawng na siam unla, praise and worship khawng na lamlam le uh cin, mite in ka nungzui na hih lam hong thei ding hi, ci lo hi. Khat le khat na ki-it un ci. Khat le khat a cih ciangin ah, i innkuanpihte, ei meltheihte, i zahtak piante bek it ding a ci hi lo hi. Mi nusiatte, bangmah a kimang lo a kisate, mate, it bang lote, maw, zu nene zu khamkhamte mah zong it ding hi, ci-in ah, mite it ding Topa in hong gen ahi hi. Mi khat le khat i ki-it ciangin ah Jesu nungzui i hih lam kithei hi, ci hi. Thu ngana ah mawh maisakna. Leitungah mi mawh i maisak laitak sangin Jesu Khazih tawh i kisut zawk hun om lo hi, cih tua i phawk ding thupi hi. Mi mawhna i maisak laitak sangin Jesu Khazih tawh i kisut zawk hun om lo hi. Jesu Khazih singlamteh tungah si in ah, kikhai in ah si dek mahmah ta hi. A tawpna ah bang ci, Pa aw, hihte in ah bang ka sem, bang ka bawl uh cih nangawn thei kei uh, a mawhna uh na maisak in, ci hi. Tua zawh a sawt lo loin Stephen suang tawh a kidenlupte hong si ding hi petmah ta. Kha tawh kidimin a maitang. Zen ahi ve. Vantung en to in Pasian taklamah Jesu Khazih in amah dawn ahihna mu. Kha tawh kidim ci. Tua kha tawh a kidim a cih khit teh a result maw, kha tawh a kidimna i a result pen bang hiam cih leh, hihte mawhna na na maisak in, ci zen hi. Ei pen bel kha tawh kidim ci, thunget bang hat zezen, Lai Siangtho bang thei zezen. Kha tawh kidim ci, i kianga te it hiau lo, i u i naute peuh tawh kitawngtawng, mi sum khawng leitawi in pia hiau lo, na khawng bat lakin loh hiau lo. Tua bang peuhmah khami cih om thei lo hi. Zuauphuak, khami zuauphuak cih bang om thei lo hi. Mi mawhna maisak lo khami cih bang om thei lo hi. Khamite i a kilat masak, khami na kilat masakna pen mi mawhna i maisakna hi. Tua hi in tena i gen mah bangin mi mawhna i maisak laitak sangin Jesu Khazih tawh i kisut zawk hun om lo hi. A gukna ah, mawhna a maisak ciang hi lo a, mawhna a mudahte i hih ding thupi hi. Jesu Khazih in ah mimawhte a dingin a nuntakna hong pia hi a, mimawhte hong it mah hi. Mimawhte, a kisikkik nuam lote a mudah zah khatin mimawhte hong it a, a nuntakna hong pia hi. Ahi zongin mawhna ahi a leh mawhna thukimpih ngei lo hi. Mawhna hisa ngei lo a, mawhna a tua ci bangin ah tha pia ngei lo hi. Tua pasal khat tawh a mawh laitaka hong kikaikhia numeinu, suang tawh a denlup sawmnu uh, mawh keng a ci penpen in deng masa vo a cih ciang vo, a lian pen pana kipan a neu pen dongah damdama khatta khatta gelkhian gelkhia mang uh hi, ci hi. Tua a tawpna ah Jesu in a etphial leh tua nu bek na na cian lai hi. Tua nu kiangah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ken zong thu kong khen kei ding hi. Bang hang? A thukhen hun ding tung nai lo ahih ciang chance pia lai, thu kong khen kei ding hi. Pai inla mawh nawn ken, ci hi ve. Jesu in mawhna pen a mudah lo hi tuan peuhmah lo. Pai inla mawh nawn ken, kikhel in ci. Aw ken zong thu kong khen kei ning ei leh pai o leh nuamsa o, na ut bangin na om o ci dek suai lo hi maw. Pai inla mawh nawn ken, na mawh lai-a leh thuak veve ni teh a ci ei ve. Min a kai kei phial zong hun ni khat ni teh a lian a kang tokhom mai a din kul ding hi. Tua hi in ah, Pasian in, Jesu in, mawhna khatvei beek thukimpih ngei lo a, khatvei beek pakta ngei lo a, khatvei beek mawhna bawl ding kuamah sawl lo hi. Mawhna mudah hi. Bang hang hiam cihleh ama hihnate lakah khat pen siangtho hi ngiat ahih manin, tua a siangtho pen mawhna tawh omkhawm thei lo, kikel kik, kihon lo mahmah ahih manin ah mawhna mudah hi. Tua hi-in en zong Jesu Khazih tawh kisut nading i hanciamna ah mawhna ahi peuhmah i pelh ding, i muhdah ding thupi hi. Mawhna thukimpih lo ding, mawhna kuppih lo ding, mawhna phualah va tu lo ding, mawhna peuhmah thukimpih ngei lo ding hi hang. Ahi theih leh a kigamlat theihtheihna ah i tai ding thupi hi. Ze-etna pan taikhia ding hong cih hun om a, ze-etna nang kekai ding hong cih hun om hi. Ze-etna na kizosak un hong ci ngei lo hi. Tua ahih manin ah hih mawhna pen eitekin zong i muhdah ding, Pasian deih lo hi ci i theihna ka le sep sawm peuhmah lo a, a tua kimah zong va kinelnel se ding zong hi lo hi. Va kitahtah se ding zong hi lo hi. Satan hong ze-et, Sinon hong ze-et zo hiam cih khawngah va hih mawkmawk ding hi lo hi. A tua lian tawh hong ze-et kei zong a dang a tampi tawh hong ze-et nading tam lo mahmah lel hi. Tua hi-in mawhna mudah ding, a gamla theithei ah pelh ding. A sagihna le tawpna ah, Zawmah lian 12na ah a gen mah bangin ah, a hingtang biakpiakna in ah Topa adingin na kipia un. Tanglai in ah biakpiakna a piak uh teh gango a, a si biakpiakna, sitak biakpiakna hi. Tu-in ahih leh Jesu Khazih in tua teng khempeuh sem khin hi. En i sep kul nawn lo hi. Ei sep ding pen bang hiam cihleh, hih i nuntakna, i pumpi Topa adingah a hing biakpiakna kipiak ding, i ngaihsutnate Topa ading, i gamtatnate Topa ading, Topa hong piak khempeuh Topa ading, na khempeuh Topa i cihna hi ding a, Topa mah it pen, Topa mah deih pen, Topa mah tup pen, Topa mah lungkimsak nop pen a i om ding. Tua pen Pasian deihna hi a, tua bangin Topa tungah i hihna khempeuh tawh i ki-ap teh, i ki-surrender ciangin ah Jesu Khazih tawh kisun thei semsem hi hang cih tua thu sagih tawh a kidawng hi ni. A dang tampi tak om lai hi mah taleh, a diakdiakin tua teng tawpha in nei in ah hanciam lehang Topa in thangguan ding a, Kha Siangtho in nisim in ah thangguan in hong zawhpih ding a, Topa tawh kinaiza taktak ding hi hang ci-in ah a kidawng hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.